হাজি সাহেব হুজুর খুলনা যার, ইস্টিমারত গরি সফর গরের। ইস্টিমার চলার দে ইবারে আইজ হুজুরে হর দে, ওবা, আঁরে এক্কানা সুন্দরবনর ইয়ত লামাই দিত ফারিবা না? মাথা ঠিক আছে না? কিল্লাই? হর দে এক্কানা নমাজ দোয়া ফইত্যাম, আমল। জাগা আর ন ফর দে না? এডে গেলে মানুষ ফিরি আইত ফারে না। বেগ্গিন বাঘ ভাল্লুকর জাগা। তোঁয়ারে আঁই মৃত্যুর মুখত ঠেলি দিতাম কেনে? না, ন ফারিব। আল্লাহর কি হুকুম, সুন্দরবনর ইয়ত গেইয়ে মত্তর অটোমেটিক ইস্টিমার হারাপ অই গিয়ে। সুবহানাল্লাহ। হইলাম দে, অনে আল্লাহওয়ালা অন, সারা পৃথিবীরে অনর তাবে বানাই দিব, অনর আনুগত্য বানাই দিব আল্লাহ। সুবহানাল্লাহ। আইজ হুজুরে হর দে, এতন তো ন থিয়াইবা হইলা, ইয়া যেতে হারাপ অইয়ে তুঁই নাট বল্টু মোচরি ঠিকঠাক গর নি। এতক্ষণে আঁই আই। তো হর দে, অনে আবার নি এন কেনে বুইজ্জো? অনরে বাঘে হাই ফেলাইলে? এডে তো বেগ্গিন বাঘ ভাল্লুক। হর দে, তোঁয়ারার ইস্টিমার যদি ঠিক অই যায় গই, তিন্না ডাক মারিবা। ও হাজি সাহেব, ও হাজি সাহেব, ও হাজি সাহেব। তিন ডাকর ভিতর আঁই যদি আই যাই গই তইলে ভালা। আর ন আইলে মনে গরিবা দে আঁরে বাঘে হাই ফেলাইয়ে, আঁর ঘরত হই দিবা। هر که ترسد از حق و تقوی گزید، هر که ترسد از حق و تقوی گزید، ترسد از وی جن و انس و هر که دید. হাজি ইউনুস সাহেব রহমতুল্লাহি আলাইহি সুন্দরবনর ভিতরে যাই, রুমাল্লান বিছাই, আল্লাহু আকবর হইয়েরে যেতে নামাজর নিয়ত বাইন্দে, বনর হিংস্র প্রাণী মানুষ দেইলে আক্রমণ গরে দে, বাঘ ভাল্লুক অল পইয্যন্ত আইয়েরে দূরত্তুন থাই হাজি ইউনুস সাহেবর নামাজর দৃশ্য চাই থাইক্কে, সুবহানাল্লাহ।